Ripengrang, da·alba anga na·simangna SR-na video-ko ra·bataiaha. Mijalba double 9-sa kal·a SR-o. Da·ororode kal·jaenga second round-oba anga nienggipa gutirangko. Indiba da·alba anga na·simangna ra·baha. Namnikenchim ong·ode na·simang SR-na niemingna ra·e nina gita man·gen. Skangba anga na·simangna house-ko on·atchengna. House-ara ong·jok 7 house aro 2 house ne. Ending-ara ong·jok, hit number-koba on·ataigen. Ending-ara 9 ending aro 4 ending. Da·ode ia house aro ending-niko tariemingna kal·bo. Skanggipa 94, 49 kal·bo. Indakemingna 72, 27, 79, 97, 74, 47, 29, 92, 24, 42. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·e nibone. Anga hit number-ko on·atna, minggittam gutiko na·simang kal·e nina gita man·gen namnikenchim ong·ode. 18 aro 16 aro 74. Second round-na hit number minggittam guti, na·simang iarangko kal·e nibo SR-na ne.